Pi kal khat buk sung tawng, tungtawn pan a, i Pa i ciang a hong tuanpui a tuni a tia pu ciang nuai ah, ei teng ki mu khawm thei ki tu, Topa kammal te ngaisun khawm ki, thei thu kikum khawm thei ki tu a mun pha hong pia Topa na minthanna nga sa tahen. Tuni pi sung ka ngaisut thu khat sia sia, i thu um mi nuntakna sung ah, i nei ngawl a piang ngawl. Tua te Topa Jesu, ngumpa honpa i san zawk tak ciang a, i nei hamtang tu le, midang te tu a kisam tawntung, i thu up khoppui mite bek tom ngawl in a, thu um ngawl lai mite tu in a, bangbang a seam tu ci a, Galati alian 5, ano 22 le 23 na sia tuni kikup tu ka dei hi. Hi na Lai Thiangtho te ma hong sim masa tong. Hi na, Galati pawlpi te tung ah Paul i lai thak hi na, alian 5, ano 22 pan 23 na sia tuni i thubul phu tu le, i ngaisut, thinsung tawng, i nuntakna, thinsung tawng pan a i ngaisut tu bek tom ngawl a, i nuntakna ah a om ngei tu, thu um mi khat i nei ngei tu, ci sia sia, a thak in a po tong, i Lai Thiangtho kammal hong sim masa tong. 22 na ah, ahihang Thaa i a nga sia ki-itna, lungdamna, thinnopna, 23 na ah, thinnopna, thinsauna, dikna, phatna, thumanna, kiniamkhiakna le, eima le eima ki-ukzawkna a hihi. Hibang te tung ah bangma thukham a om bua hi ci. I simkhiat Pathian kammal tungtawn in Topa in a thak a thupha pia tahen. Hi na hi sia sung ah Galati Lai Thiangtho taw kisai in a en kik leang sia, tua sia hun laitak, tha khanlawna Paul tungtawn ahizong in a, leitung Asia, Jews mi a hi ngawl Asia Minor sung a om Gentile mite tung ah a lai thak hi. Tua sia hun laitak amate zong, Topa i ma khanglo ma pia zong ngawl in a, tulai pau le piangthak ma ngawl. Tua sia hi na, tua sia laitak hun ah a piang thu sia sia khat pan a, Pathian kammal taw a kisi ngawl hi zong, tua te thuhilna tatuam te pan in a pawlkhat lampial hi. A kihil khialna taw lampial mite upna le zuina man taw, kai kik na tu, khoi kik na tu a ki at Lai Thiangtho hi. Hi na hi sia laibu khat ka simna tungtawn in a, ka tha nga mama sia sia tuni hi, Tha Thiangtho i nga ci sia pawl, mun theampo ah, biakinn mun theampo ah en hi leang sia sia, a pang tung ah ahizong, tua te patang te tu a, patang te lai sinna te ah, thingnga tatuam te ki bawlsa, lim khong ki bawlsa, i pawlpi sim, biakinn sim ah om tu um bai ke, ngam thang tau na te ah. Hi na ka etna po thu sia, the fruit of the Holy Spirit, hi na Tha Thiangtho i a nga, mun theampo ah thingnga tatuam te ahizong a lim ci ta thei. Tua bang a pang tung khong ah a mu thei tu. Ki-itna ahizong, tua te kiniamkhiakna ahizong, a English a, love ahizong, joy ahizong tua bang a ki koi thei. Hi na sia sia, i ngaisut tu a thupi tatak bek tom ngawl a, church school te, Sunday school te lesson khat sia tha ka nga mama hi. Syapa sia Rick L. King ci a. A zong namcin taw a kidim a thumanna ci nu, ci laibu sia tungtawn in a, ka tha nga na mama sia, a color khat zawk ciang a color khat zawk ciang a color khat sin khia chiu teu yu. Hil cian. A hil cian chiu teu tung ah ka tha nga mama, church school te lesson tung ah. Teng sia, Topa Jesu in a kang hi a ci le kang hi ci. San hi a ci le san hi ci. Tua sia bang ma Topa Jesu sia muantak hi ci khat a. Tua te eng a ci le eng hi a, blue, van ci zong ki ci, van ci zong hi le van ci zong ma hi pai hi ci. Tua te yellow bang te a wa yau maw, a eng, a eng le ngawl. Yellow color ahile yellow ma hi a, a vom ahile a vom hi. Na ukna tungtawn in Topa na na hong siam te hi. Tua te ngun a hile ngun hi a, kham a hile kham hi. Pathian kammal, Topa Jesu kammal te bek hi ngawl, i Lai Thiangtho bu sung ah, Pathian kammal te sia, kham a hile kham hi a, ngun a hile ngun hi, ci. Topa Jesu na, leitung cilesa taw, leitung ah nungta lai hi, bangma i hi zo ngawl na te theampo zong, Topa na ko zo pui thei hi, ci. Hi na, a te sia ya pai su hi na ci tam ma, a sin piang a kha, a la sia ma pai su tha, keima le keima tha la ki ki. Tua te, orange kha la bang sia, orange pan na, orange hi na, bang ziam ci, Topa Jesu na nang hong nei, a minthanna tu, nang le kei sia, Ama minthanna tu ki hi hi, ci. Hi na introduction ci ciang, kipatna thu, ci ciang a tuni i kikup nop thu sia sia, Thaa Thiangtho i nga nam kua teng kikum nuam i hi bangma in, thu patna, hi Thaa Thiangtho i nga na, pe bangma, pil, leitung ah theologian te hi zong, lai a ciang te hi zong na bangma, a ciang ci sia sia, introduction ci, thu patna kong nei nop thu hi. Hi na khatpa na, hi sung thu, hi Thaa Thiangtho i nga ci le, a no 19 na pan sim le, leitung cilesa pan na a piang thu ci nam ni ki mu thei hi. Nam ni ki mu thei hi. Hi Galati Lai Thiangtho alian 5 sung teng ah, leitung cilesa taw nuntakna le Thaa Thiangtho i a dei nuntakna ci na thu nam ni ki mu thei hi. Hi na hi thu nam ni te sung ah, na khat po sia ei Topa Jesu ngumpa honpa a i san zawk tak ciang a thu nam ni sung pan ei teal tu thu nam khat bek ma hi. Teal thiam Topa na thupha pia tahen. Thu nam ni sia bang taw kibang ziam cile, khuaimei taw sonte nuam khi hi. Ei sia khuaimei hi a. A mei hong vaksak sa hi ngupkhiatna, Topa Jesu hong tatkhiat ngupkhiatna sia sia. I khuaimei ci ciang a i det tak ciang a khuavak bangma in midang te tung ah khuavak tu sia thupi hi. Khuaimei mun khat koi ngeal thong la, sia bangma ki zang tuan ngawl a. Khuaimei hi sia, sia bang bang po hi zong, Pathian i hong ngupkhiatna, mong nei ngawl hong itna sia tua na. Ama kung pan a mei sia, i khuaimei i vak ta, tua sia ciang na i khuaimei sia ki de bek dom ngawl in, midang te tung ah khuavak i tangsak tu sia, khatna i en nuam hi. Tua zawk ciang na hi teng i nga ciang na tu sia sia, Lai Thiangtho sung sung ah, Mate alian 6 a no 33 na sung khawng i son tawntung bangma, Pathian ngam le a dikna zong masa tu ci hi zong, tua te Nipi ni sim zingsang ah i sim, Topa thungetna sung ah, Mate alian 6 a no 10 na sung ah i sim Pathian kammal te a hi zong, tua te tu sia bang, a ngam le a dikna i zon zawk tak ciang na, Sawltak alian 1 a no 8 na sung ah, Topa Jesu i, ei atu in nambat 1 i sep tu, a thupi bel i sep tu, Jerusalem, Judah, Samaria pan leitung theampo ngupkhiatna thu sia eima tavuan, eima i sep tu a hi hun lam te hong phawksak khi hi. Hi na, leitung cilesa taw hi teng, khatpa na, pilna ciimna taw a hizong, hanciam hi leang sia, a hi thei ciang khat om tu a hi hang, na theampo sung ah thu nam ni a om bangma in, Pathian Thaa Thiangtho sia i nuntakna sung pan na hong nuntak tak ciang in, ei sia Tapidaw, thu um mi theampo, Topa Jesu nungzui theampo sia, khuaimei bang a tang tu sia sia, tuni na thupatna kong son nuam hi. Hi na ei sia sung ah, hin tak i simkhiat Pathian kammal sung ah, nambat 1 na sia ki itna hi. Hi na ki itna zong sia nam ni. Ci ciang amate, Lai Thiangtho sang a he te zong, leitung ciimna pilna nei te na, khatpa na, nam li bang khen suk lai hi. Hi na thu nam a tampi a, thu nam ni son nuam ing. Ki-itna ci love, L O V E, love. Ki-itna ci thu nam ni a tampi ni bek ma hi. Pathian i ei hong itna sia mong nei ngawl itna sia le, leitung ah ki-itna sia hi. Hi na leitung ki-itna sung pan zong nam thum bang kikhen thei lai a. Nute pate i tate hong itna le, nute pate i tate hong itna. A ni na ah lawmta ki-itna. A thum na ah ngualtam ki-itna ci na khen suk lai hi. Hi na, hi sia sung ah, a dek bel, ci ciang meaning, by definition, a khiatna khat a tam mama om te sung pan in, i biak Pathian sia, Johan masa, alian 4 ano 8 na sung ah, Pathian sia ki-itna hi, ci pai ma lam hi bel maw. Hi ciang ah, tua sia sung ah ki-itna man sia sia, bangbang po hi zong, thatciang Pathian, thatciang tung i nuntakna sung ah i nga sawk ta ciang in, hi ki-itna man i nei le sia, pyatana ci a, buaina tuam te zong om ngawl a, suakta, buaina tuam te a zong hi zong ngawl a, hi ki-itna man a nei mi khat, thu-um mi khat na, hi ki-itna a kisam te hi zong, tua te hu tu hi zong, bang khat papo hi zong a kisam mite, a thupui mite bek zong a. Thu a thu. Topa Yesu ngumpa honpa a sang ngawl lai te tu in lampi khat sia hon sak tawntung hi. Itna tua sia a nei sia lampi khat midang te tu lampi khat hon sak tawntung hi. Khak bek ngawl maw. Tua bang khat pan na. Topa Yesu na a khial numei sia ama tayasiyin ngawl hi. Condemn ngawl maw. Tayasiyin ngawl hi ci. Ei thu-um mite sia tua sia iet te te tua piak masa hi. Thu i khen ngawl. Mite tu Pathian thu-um mite tu ma thukhen hi zong la, buaina tuam a zong hi zong la, hi sung ah a kisam thu khat po, thu mi khat na kisam khat a nei le tua sia sia, bang ba solution ci a, a suakta natu, a hi thei natu hi, pyatana sung pan a hi thei tu lampi sia zon sak hi ci. Hi na Pathian i hong itna mong nei ngawl a hi bang ma. Ei leitung mite i itna zong sia, Topa i hong itna sia a cikhan tu, i pe, i bul kut sia thupi sa hi, i sung ah. Hi na, nute pate i tate itna ci zong, lawmta ki-itna hi zong, ngualtam ki-itna ci te zong sia sia, son suk lang sia i bun, pai suk tu hi ciang te te sia eima in pan in, i lei la thei ciang lei la tong i, nute pate itna ci hi, thupi ma hi, leitung ah ki-itna. Topa i hong itna sia zawk ta ciang in, nute pate hong itna thupi ma hi. Lawmta ki-itna bang le khat pa na ma, a bai ti a. Deina khat i neina taw a ki-it hi lo maw. Kisapna khat i neina taw a ki-it. Tua leitung ki-itna hi. Pathian kung pan hong pai ki-itna sia sia, bangbang po hi zong, mong nei ngawl ki-itna hi ci sia, khat na i pai nuam hi. Ni na, lungdamna ci joy. Lungdamna. Khat bel sia ei leitung mi i hi bang ma, leitung ah i nuntak lai teng sia, leitung na tuam thei ki lungdam thei ma hi. Lai onna hi zong leitung lungdamna khat pan na, a bai ti a, lungdam kong na hi zong khat na, buaina hi zong bang, lungdam thei pe ma hi lungdam. Ahizong Pathiantho i hong piak lungdamna sia le leitung lungdamna sia kibang ngawl. Pathian kung pan hong pai lungdamna sia a tawntung lungdamna hi a, leitung a tom be na i kisapna khat sia sia i nga na tungtawn ahizong. Tua te i lungdamna te sia ciangtan nei lian. Ciangtan nei, leitung lungdamna ciangtan nei. Na khat i nga tungtawn ahizong, na khat i dei khat i nga na te hi zong. Tua te ciangtan nei, hi zong Topa kung pan hong pai lungdamna sia sia ciangtan nei ngawl hi. Hi zong hi lungdamna sia sia Tapidaw te i nuntakna sung ah, hi lungdamna i nei zawk ta ciang ah, Satan na hong laksak nuam ma hi ci bel. Doai mangpa na hong laksak, i lungdamna sia hong laksak nuam tawntung hi ci. Hong ze-et tawntung, hong laksak nuam tawntung. Hi na, ei thu um mi te nisim i nuntakna ah, hi lungdamna thu sia sia i keatcing thupi mama hi ci. Tua Nehemiah alian 8 ano 10 na sung ah, Topa hong piak thinnop lungnopna note hong thahatsak tu hi. Nisim a i nuntakna sung ah, sum le paai, i nun neak le dawn, sil le ten, i zon le paai taw i buaina te sung ah, i lungdam theina tu sia bei thong ngawl, i thahat theina tu sia sia Pathian kung pan bek hi a, hi lungdamna sia sia, a tawntung a hong lungdamsak tawntung bek hi, ci sia a nina i pai nuam hi. A thumna, English ah peace cina thinnopna, thinnopna ma, Lai Thiangtho sung zong thinnopna ma ci te. Thinnopna peace ci sia sia, i mu thei tu hen yang sia sia, kumpi te kung pan na i nga thei bo khat. Thinnopna zong om maw, tua te nam tam mama, ngal kidona tung pan, kihauna, kilem ngawlna tung pan na kilem kikna hi zong, thinnopna te hi zong. Tua bang ci ciang a thinnop. Bang in tu ya patau bet ngawl a thinnop thei na ci sia sia, koi sung koi pai ziam ci le, Pathian kung bek ma pai hi. America sia sia ma, a pi insurance nei sia na. Ci ciang maw na, i za tu life insurance hi zong, tu te motor insurance hi zong, inn insurance hi zong, tui insurance hi zong, pay insurance, insurance ci bebek. Security, eima atu a lung chung tu khat sia sia, a ki zong thong yel. Leitung mi te muna taw i mu thei sia tua sia. Hi zong Philippi alian 4 ano 9 na sung ah sia, ka kammal, ngamtatna, na zaksa uh te, i nuntakna ah zang tavun. Nuntakna i zat taciang na, hi teng i nei ba na, leitung a i nei ba na, ei atu na lung chung yo, safety yo, security yo, hong na sia sia Topa kung pan thinnopna bek ma hi. Leitung na te na thinnopna, peace, hong pe thei ngawl hi. Tawm vei hong pe thei. Inta i son bangma, ki ciangtan nei. Son tek na insurance na, a lai sai tu a motor insurance, tha 6 hi zong, tha 3, kum khat sung hi zong, a kum hi zong ki la hi. I thinnop ma, ahizong ciangtan nei. A sum sia pe nawn ngawl le insurance ki nei nawn. Amate hong nget sia sia i pe nawn ma le, tua sia insurance ki ciangtan thong ya. Topa kung pan na thinnopna i ciangtan om ngawl hi. Tua te, a lina i pai tu hi, thinsauna, long suffering. Long suffering. Hi sung mun na, a khatna i pai sa hi, ki itna man sia sia thin sau sau ma hi ci. Tua te, ki itna man a nei khat, thin sau mi khat, Pathian thupha sa mi ci ma hi. Amen. Pathian thupha sa mi ci. Hi na khat pana Peter masa alian 3 pan ano 9 na sung khawng ma et taciang na, Topa hong kamciam sa thu te theampo sia thinsauna taw ngak po na piang ngawl la hong cing hi ce. Pathian kammal in, Topa na ei bang hong kamciam? Inta i sonsa thu, Pathian ngam le a dikna zong masa, hi po leang sia i kisap theampo Topa na hong he hi ci, inta Pathian kammal ki sim hi. Hi na hi thinsauna long suffering taw kisai na ei i nuntakna zong sia sia khat pana, Topa tung ah lungdam kona taw hi zong na, thinsau to ta na theampo, Topa kung ah i ngetna i thumna te theampo, Topa na a kamciam bangma in na thinsau a i ngak tu sia Topa dei hi. Khat vei ki ngak zo ngawl le ce. Tu ngen zing ngong te ta pai le ua. Ahizong Topa na ei atu te sia ni sane systematically ce, ni sane a hi fa set tu hong kamson pui no hi. A hi bial ngawl tu hong kamson pui no hi ngawl hi bia, Pathian sia. Topa na minthanna nga tahen. Hi fa set a hong kamson pui no hi. Hi na, a ngana gentleness cina dikna. Korintu nina alian 10 pan ano 1 na te sung ah, Paulu na Korintu pawlpi te tung ah a lai thakna sung ah, note taw yong kop ciang Topa Yesu dikna sia ka bu hi ci. Ei thu um mi te, khat le khat i kimu taciang na, ki ngal sai bai ci sia su ko la. Ki ngal ke, ki ngal sai ke maw. Ngal ba na hi bai lian. No yong no set tu ci sia hamsa ye, khat vei leitung ci la sa to ve. Ahizong thin ham tang tu hi. I nuntak zo ba. Tua i bek dong ngawl na, leitung a ta tuam i ki thawlpui te zong, a di piang zong om thei, sia leitung a i ki thawlpui lawna ngawl te zong, ko bang, ko a lian bel Pu Mung sia sia, ko ma tiang pung taw ki thawl thei. Ka nu in a bang ci ziam ci le, tu bang hi hong ci, nitak kong ngai bale, an bu sung pan tua le innpi sung pai. Zong ki pet ngawl, innpi sung tua le innpua pusuak. Innpua del pei lai le, ba ziau. Ko nau sung ah khat pan a ka ci nop dan a, thu sia a nei bek ngawl a ti. Sia sia bang ma po hi zong, ama sia sia pau le ham thei zong thuak nawn ngawl zong a. Khat pan a hil zong thuak nawn ngawl zong. Hi na kei ta bang ki le lam niam kei bang. Khat in a ci le khat in a kam khat pau le kam thum taw zo nuam te pawl hi na. Hi na hong thuak sak zo ngei bek dong ngawl na, dikna, tua sung mun ah dikna, sia gentleman i nga thei tu a, Topa kung pan a hong pai, dikna sia sia, Topa in a bangza ei tu hong thuak sak zo ziam ci ngaisun po le, ei tu in a hamsa thu khat zong hong. Tua ciang a a luk na, goodness ci na, phatna, sia sung zong phatna, ci ve maw. Hi na Salam 23 aneu 6 na sung ah i sim tawntung thu. Phatna le itna in kei, ci na ci ve Salam Late sung, sia sung pan a, cinna le phatna ci sia sia a tel heak te zong na tel zo bua te sung phatna le itna in kei hong ompui tawntung tu. Inn sung ah a tawntung in ka teang hi. Phat Hi na khat pan a, nidang Topa Yesu i san ma in a, hi thu teng sia a ki nga ngawl hi. Topa Yesu i san taw, i nuntakna sung ah hong om ta ciang in a, hi teng sia sia, thuman na hi zong, thutang suana te hi zong, phatna hi zong, sia sia hong theng bek hi. Nidang a leitung Topa Yesu i nei ma i phatna te hi zong, i cinna te hi zong, thutang na te hi zong, sia sia. Intia i son sa bang ma in a, ciangtan khat bek nei mu lian hi. Ahizong Topa Yesu i nei zawk, i san zawk, i nei zawk ta ciang teng sia sia, unlimited a hong pai to tu thu khat hi. Ciangtan ngawl, Topa kung pan hong pai sia ki ciangtan ngawl a hi bang, ei i nuntakna pan zong a, i thu uppui mi te, i pawlpi mi te, i mi pui te, Topa vawt sa ning theampo tung ah thu hi sia sia a luan tu, eima tung pan a a luan khiak tu sia sia Topa dei a hi hi. Hi na a sali na, faith, thuman na, upna maw. Tua sia sia son tu zong sia tam son nawn to. Upna ci sia sia, ei thu um mi te nuntakna a thupi bel na pan khat na. I pu Abraham pan kipan, Lai Thiangtho sung en le, upna sang nga i pu te hi zong, tuni i Kawl ngam hi zong, leitung mun tatuam ah hi zong, amate upna hang a, i san thupha hi zong, i mu thu te hi zong, na ki mu thei hi man in a, hi sia sia ki tel kim tu um ing, tampi tam son tu ngaisun bong. Tua te, a liat na, ki niamkhiak na ci. Meekness maw, ki niamkhiak na. Hi na ki niamkhiak na ci zong, James lai, James alian 3 aneu 13 na sung ah, note sung ah ciimna, thu tel theina om ziam ci. Nuntakna pha le ngamtat pha taw ki niamkhiak na le ciimna taw lak tahen ci sia ve, sia su, James Lai Thiangtho sung ah. Ei, ki niamkhiak sak khial khan ve, lei tuk ki te, a hi bang a hi lo ki niamkhiak ta di ci te. A sang bel ah ka nuam mawk ki e. A nuai ma pai, pha zen te tum ka to ci te pawl hi na. Hi sia sung mun ah, note sung ah ciimna, thu tel theina nei om nu ziam ci ve. James Lai Thiangtho sung ah. Nuntak pha le ngamtat pha taw, ki niamkhiak na le ciimna taw lak tahen ci. I sia sia khat pan, i seap khiatna pai to. I seap khiat. Tua te Sam, Late 37 a no 11 na sung ah. A kiniamkhiat te in ngam le lei lua tu a, khantona le thinnopna nga tu hi. Pathian, Thaa Thiangtho i a dei, Topa i biak Pathian i a dei, Thaa Thiangtho nga sung pan in a, hi kiniamkhiatna sia sia in tai son Sam Lai Thiangtho sung i ci bang ma in a, ki ngam le lei lua tu hi. Bek domngawl, i nuntakna, ni khat zawk ni khat a kiam hi ngawl a, ni khat zawk ni khat Pathian thu sung ahizong, leitung thu i vai ciang in a i seap i vawtna te ah khantona le, na hi theampo tung tawn ah thinnopna hong le hi. Hi, kiniamkhiatna man tatak sia. Tua ciang in a, a kuana pai to tu hi, eima le eima ki uk zawkna. Self control ci na. Tua sung mun ah Lai Thiangtho, Philippi alian 4 a no 13 na sung ah. Christ hong piak vangletna taw na theampo phul zo ha na. Ci le sa taw nungta hi, bangma khat pe hamsa nung na hi. Ahizong, Pathian kammal taw, nisim i nuntakna ah, Pathian kammal te ngaisun kik a, hamsatna, haksatna, zenna i thuak tak ciang in a, i Topa Jesu i hong thuak sa na te ngaisun kik po leang sia sia, ei tu laitak i thuak zenna le hamsatna sia, ciang zong hong hon hi. Hi na Philippi alian 4 a no 13 sia sia ni dang a, ei kham tu ngam buk i, thubulphu CCOC thubulphu zong hi. Ei hanciamna sia zong Pathian kung pan in a, Christ hong piak, ama in a hong piak zong, i nuntakna zong. Vangletna taw, Christ hong piak vangletna taw, na theampo phul zo hi, zo ha na. Thahatna ka nei hi. Ei sang pan hanciam, ci sia ngawl Pathian kung pan a lu lu a, hong piak sa, i zo hi. Tua sia i kepcing tu. I nuntak pui tu. I kalsuan pui tu sia sia. Hi Galati alian 5 a no 22 le 23 na sung ah. Tel cian tak a hong hil hi. Hi na tuni i nuntakna sung ah khat pan a, eima le eima, ki sit kik a, midang te tui na, ci ciang a khat pan a, hi, thu nam kua, Thaa Thiangtho i a nga nam kua teng sia sia, a koi sia thaniam hi ziam, bang kisam hi ziam, ci eima le eima ki sit kik a, hap tang to. Tua te Galati alian 2 a no 20 na sung khong ah. A nungta sia kei hi ngawl a. I sung a nungta sia ei hi ngawl a. Ka sung hong teang sia Topa Jesu Christ. A hi tu sia thupi ma hi. Hi na, khat pan a, hi Thaa Thiangtho i nga ci sia sia, khat pan a, a bo sa, tul ni le khat, tul ni, ka Lai Thiangtho sang ka sia, ka thesis, hi ve, hi na, hoi sa peuma a, ka thesis te hoi sa ma hi le ka nuntak tu ben. Lam hong lak ma hi sa. Ka thin tom theina te hi zo. Tua te khat pan a ka ki uk zawk ngawlna te hi zo. Ei ci le sa thu ngen hatna taw. A ki hi zo tu hi ngawl le ki. Topa Jesu i nuntakna ma hong om tak ciang a ki nei zo tu hi pheang. Hong luang tu hi pheang hi midang te zong. Hi na i pawlpi sung i minam sung ah, hi thu sia sia, thu um mi Topa Jesu nung zui, khat i sua zawk tak ciang in a, i nei hamtang tu, i kalsuan pui hamtang tu, i kepcing tu, i kepcing hamtang tu sia tuni, tha a ki pia, study. Topa in a, a za ngai theampo pia tu a, Topa in a thupha hong pia tahen.